Bar pan ntil ba tôch nây ra khai puăn. Chơ pa nây ra. Uănh mâm hia. Nda chơ rup. Tu ding lôch. Nda tam biăp. Ai, biăp chi dơm hŏ jêng. Ui mâm păng mô. Kê ueh. Ndơ gâp. Jan tu buh brip. Tôch, tu ding bơtŏ tôch. Kon se pa ma hăn tôch ueh đăp. Tu buh hôm tu buh dô. Ui mâm hon. Ui nhar lok mô. Gĭt lŏ ueh pă. Mâm jêng pă, năm e nơh jêng o, geh phăn. Bah hai. Năm e nơh ba, dah, mâm dah nuih, dah nuih, dâng yơh. Jêng. Ba teh lŭ pă, nau ueh pă. Geh phăn ma jêng đêp. Dô teh ha. Lŭ teh cho ai rlưt mô. Pa bri tu ti, mô bi sŭ sua. Mpôl mi skâu teh ruăt teh mpôl. Mi tach tu buh prăm hiu hên dô. Sŭ ai. Kit ai hiu pa jêh tôch piăng tôch ba, lĕ geh prăk ai ruăt hŏ ueh nơh. Bri pring, smơ, răng yot nơh. Hŏ lĕ ơm nơh. Nơh, anh kê ma ndĕch. Ka hiu dô. Pă đah dô. Dô, tôi tu buh. Tăm bô, nê, ui nhar lok lơm. Ui mâm plăk ueh. Ui mâm hon, prăp ta hon klanh bơ. Hon, i dô ba met dê. Tôch dô ba. Dê dô tôch. Nê dak, nê păt lah nê dak, nê jêr dak. Nê lŏng ai mŭt tê. Hŏ geh sui ma mŏk ueh pa jêng ma. Hŏ sui nơh pa nây pa. Pa kai nơh, pa dơh. Yơ prah nơh. Chuông nơh, yơ. Hŏ lĕ thôi chứ. Dô hiu ê. Rmul. Churok krak, churok rak, i brên rmul. Chô, tôch ma kŭk, tôch ma kŭk. Rmul gă nơh. Rmul. Chô lah ma kŭk. Ôi, mất quá. Nè, kích cái ớt. Cái hôm mê tít. Prau mê nít mụ tua bông tắt. Lôi. Blau ăn video gần đây. Hôm ta đây mơ tơ. Hôm ta đây ba năm hôm. Lŏk ai lar ngơi aman kon sau. Mơ i mir phan hên may. Ta jêng đơm. Nau pa hôm mir. Ui mâm hon pa ăp mbư. Kit ueh pa. Kêng hon, kêng play, kêng kach mơ tơ. Ndech phim mơ tơ. Têch mbar hiu, têch hơp pơm hiu tơpu. Têch lăng ueh hŏ.